Isem-nnun a Yasuɛ meqqurnin, lmajd n-igawad isugnin. Isem-nnun a Yasuɛ meqqurnin, lmajd n-igawad isugnin. Ɣ-ussan n-Hirudus, agellid n-tmazirt n-Yudaya, illa yan unmɣur zɣ-inmɣurn n-tgemmi n-Ṛebbi, isem-ns Zakariya. Iga ntta zɣ-rrbaɛt n-Abiya, iṭṭaf tamɣart zɣ-tasut n-Harun, isem-ns Aliṣabaṭ. Ntni fulkin s-sin, irḍu fell-asn Sidi Ṛebbi, ar bdda skarn s-iwaliwn n-Ṛebbi ula luṣiyat-ns, ur a zgisnt tffuɣn s-yat. Walaynni ur jji darsn kra n-warraw, acku ur tẓḍar Aliṣabaṭ a-tṛbbu, d-ntni s-sin ussrn. Yan wass iskr Zakariya tawwuri-ns n-inmɣurn n-tgemmi n-Ṛebbi, acku tlkm twala n-rrbaɛt-ns. Grn-d inmɣurn asɣar mk-lli bdda skarn bac ad-bḍun tawwuri i-ngrat-sn. Yack-id usɣar ɣ-Zakariya a-ikcm s-tḥanut tamẓlayt a-gis-ibxxr ɣ-lgddam n-Ṛebbi. Ikcm srs ɣ-tassaɛt n-lbxur. Munn-d mddn ggutnin ɣ-brra ar-tẓallan. Iban-as ɣakudan yan lmalak n-Sidi Ṛebbi, ibidd ɣ-tsga tafasit n-lmida lli ɣ a-ttbxxarn. Lliɣ t-iẓra Zakariya, iɣuḍ, ikṣaḍ. Isawel lmalak, yini-as: Wa Zakariya, ad ur-tikṣaḍt. Isfld Ṛebbi i maylli as-tḍalbt. Rad ak-taru tmɣart-nk Aliṣabaṭ yan wazzan, tgt-as ism Yuḥenna. Irad ak-yili lfrḥ wala taḍsa. Frḥn mddn ggutnin s-tlalit-ns. Acku ira ig wad ihiyyan ɣ-iẓri n-Sidi Ṛebbi. Ur ra-issa ma iktin wala ma ismlillin. Ira iɛmmr s-ṛṛuḥ lqudus ɣ-uḥlig n-innas. Irar-d kigan d-mddn n-ayt Ṛebbi, ad-wrrin s-uɣaras n-Ṛebbi-nsn. Ira izwur Sidi-tnx s-tḥkimt itjhdn, zund nnabi Iliya. Irar-d ulawn n-mddn ad-tḥnnun ɣ-tarwa-nsn. Irar-d ɣwilli ffuɣnin zɣ-wawal n-Ṛebbi, ad-wrrin s-uɣaras n-willi f-irḍa. Ijjujad i Sidi-tnx yat tasut a-tg tins. Yini Zakariya i lmalak: Mamnk as-rad-issanx nis ra-yili mayad? Hati, afqqir ayd gix, wala tamɣart-inu tussr. Yini-as lmalak: Nkki gix Jibrail, ar-tbddadx ɣ-lgddam n-Ṛebbi. Yuzn-iyi-d a-srk-sawlx, awix-ak-d lxbar-ad ifulkin. Walaynni ra-tgt aẓnẓum, ur ra-tsawlt ar ass nna ɣ ijra mayd ak-nnix, acku ur-tumint awal-inu lli ra-yafu ɣ-uzmz-ns. Ar-tqqln mddn s-Zakariya, ar-smqsan ingrat-sn max aylliɣ-nn imaṭl ɣ-tḥanut tamẓlayt. Lliɣ-d-iffuɣ ur-iẓḍar a-srsn-isawl. Issann is iẓra kra isbayn-as Sid Ṛebbi ɣ-tḥanut tamẓlayt. Iml-asn Zakariya s-ifassn-ns f-mad-as-ijran, acku ur-iẓḍar a-isawl. Izayd ilmma ikmml ussan n-twuri-ns, iwrri s-tgmmi-ns. Zrin kra n-wussan, s-a-trbbu tmɣart-ns Aliṣabaṭ. Tqama ɣ-tgemmi-ns smmus yirn. Ar-ttini: Hati ɣilad ibark gigi Sidi Ṛebbi, isfiḍ lɛar-inu ɣ-gr mddn. Zrin ilmma sḍis yirn, yazn Ṛebbi lmalak Jibrail s-yat tmdint ɣ-tmazirt n-Jalil, ism-ns Nnaṣira, s-yat tɛyalt iḍalb-tt-in yan urgaz, ism-ns Yusef, zɣ-tasut n-ugellid Dawd. Ig ism n-tɛyalt Maryam. Ibidd srs lmalak, yini-as: Sslam fllam a tambarkit, Sidi Ṛebbi illa didm. Tɣuḍ Maryam f-wawal-ns, tseqsa ixf-ns max aylliɣ srs isawl ɣmkan. Imma lmalak isawl dax yini-as: Wa Maryam, ad ur-tikṣaḍt, acku Ṛebbi irḍa fllam. Hati ra-trbbut, tarut yan wazzan, tgt-as ism Yasuɛ. Ira ig wad bahra ihiyyan, irad as-ttinin yiws n-Umattuy. Irad as-ifk Sidi Ṛebbi lɛarc n-jddi-s Dawd, ig agellid f-tarwa n-Yɛqub kullu mayd d-iftan. Tageldiyt-ns ur ra sar ttmmu. Tini-as Maryam i lmalak: Mamnk a-ra-yili mayad? Ur-jji issinx kra n-urgaz. Yini-as lmalak: Ira-d fllam igguz ṛṛuḥ lqudus, tdl-km tḥkimt n-Ṛebbi amattuy. Mayan a-f-ra-ttinin i wazzan amẓlay lli ra tarut yiws n-Ṛebbi. Han Aliṣabaṭ lli igan zɣ-ayt-darm, ula nttat ar-trbbu s-yan wazzan ɣ-twssrt-ns. Han talli f-a-ttinin mddn ur-tẓḍar a-trbbu, wis sḍis yirn ayd dars illan. Acku ur-illi kra mu ur-iẓḍar Ṛebbi a-t-iskr. Tsawel Maryam, tini: Hayyi, gix taxddamt n-Sidi Ṛebbi, ad-iyi-yili mayd-iyi-tnnit. Ifl-tt lmalak ɣakudan. Ur-tmaṭil Maryam, tnkr ɣ-ussan-an, tddu s-yat tmdint ɣ-iwrar n-Yudaya. Tlkm-n tigmmi n-Zakariya, tɣr s-Aliṣabaṭ. Lliɣ tsfld Aliṣabaṭ i wawal n-Maryam, immass wazzan ɣ-uḥlig-ns, tɛmmr s-ṛṛuḥ lqudus. Tall awal-ns, tini: Tambarkit a tgit ɣ-tmɣarin, ambarki a iga warraw n-uḥlig-nm. Mad gix nkki aylliɣ d-dari tucka innas n-Sidi? Ɣir ssfldx i wawal-nm, s-immussa wazzan s-lfrḥ ɣ-uḥlig-inu. Tambarkit a tgit, acku tumnt nis rad-am-issafu Sidi Ṛebbi awal lli s-am-inna.